สายใจของยักษ์ ตัดสายเดียวตายเบิด โอ้ย คับโลกสงสาร กิเลส 1500 ตัณหา 108 ตายอาญะ บ่มีเหลือ ตัดหม่องใดบ่อนนี่ หม่องที่ตัดมันก็อยู่ใจเจ้าของนี่ ใจเจ้าของนี่ เด่งเข้าไปหั่น สามารถตัดกิเลสตัณหาตายเบิด ถ้าเข้าไปหั่นนี่ ต้องใช้ดาบกายสิทธิ์เท่านั้น ตัดจั่งสิตัดได้ คือปัญญา ปัญญาอย่างฉลาดเด้ มันบ่ เดี๋ยวนี้เฮาบ่มีปัญญา สิว่าเก่งปานใดก็ซ่าง บ่มีปัญญา มีแต่สัญญา เป็นหยังสัญญา เอาไปท่องจำมาได้ ไปเข้าโรงเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ไปท่องความขี้แข้วเขามาไว้ แล้วก็ว่าความรู้เจ้าของ จั่งซี้แท้ ไปท่องไว้ลำตาแดง คาท่องได้เขาให้ใบประกาศ โอ้ย มันคักหลาย รู้ด้วยสัญญา ถ้ารู้ด้วยปัญญาของพระพุทธเจ้านี่ ดับเลย ตายเบิดกิเลส บ่มีเหลือ นี่คือช่วงระยะปุคคลาธิษฐานกับธรรมาธิษฐาน โอ้ย เพราะว่าจุดนี่นั่นแหละ เขานั่งสมาธิฟังอยู่เนาะ โอ้ย มันแล่นก่อนเพิ่นเทศน์พุ้นเด้ จิตของเฮามันแล่นล่วงหน้า เพราะเพิ่นเทศน์ไปพร้อมเบิด เฮามันไปฮอดก่อนแล้ว เพราะว่าปัญญาเท่านั้นจะกำจัดกิเลสได้ ก็ได้ปัญญา โอ้ย ปีติขึ้นยาวๆ ลงจากศาลาไปเดินจงกรมเบิดคืน ฮอดแจ้งว่าสิเอา อรหันต์ให้ได้ บ่ให้มันเกิดขึ้นนี่ โอ้ย ได้แต่ปีติ เดินจงกรมจนเมื่อย อรหันต์ก็บ่พ้อ ได้ปีติ ก็เรียกว่าธัมมะปีติ สุขัง เสติ เกิดปีติมีความสุข โอ้ย นั่งอยู่ว่ามันปิวไปคือสิขึ้นฟ้าบัดนี้ คักหลายว่านะ คันเป็นจั่งซั้นเชิญโลด คนสิมาด่านี่ มันสิด่าจั่งใดมันก็บ่เคียด ด่าบ่ถืกนะ ด่าบ่ถืกเด้ คันมีปัญญาด่าบ่ถืก ผู้ด่ามันด่าแฮงด่าโพดเด้ คันเขาว่าโคตรแม่มึงว่าซั่น มันบ่ได้ด่าเฮานะ มันไปด่าโคตร ด่าแม่เฮายังสิไคอยู่เด้ มันด่าโคตร โคตรมันเกิดมาจักกี่พันปีแล้ว โคตรเฮา เจ้าโคตรเจ้าตา บ่ถืกเฮา เฮาหัวแหละเนาะ โอ้ย ด่ามึงก็ด่าโพด คันด่ากูก็ยังสิไคนี่ มึงไปด่าฮอดโคตร มันก็บ่ถืกเฮานะ สุกขวมหัวไปใจ้เสย มันบ่ถืก ด่าจั่งใดก็บ่ถืก เพราะว่าเฮามีเกราะป้องกันนี่ เฮามีปัญญาเกราะป้องกัน บ่ถืก คันบ่มีแนวป้องกันมันก็ถืกแล้ว เคียดทันทีเลย นี่คือระยะสัญญากับปัญญามันเกิด มันสิแตกต่างกันจั่งซี้ อย่างเฮาไปฟังเทศน์ ถ้ามันจิตสงบลงโลดนี่ โอ้ย มันแล่นก่อนพระนักเทศน์ ถ้าเทศน์ด้วยสมาธิ เทศน์ไปนี่ไปนี่ สิไปจบหั่น เพิ่นสิไปฮอดหม่องหั่น ถ้าฮอดหม่องหั่น คันเพิ่นบ่กลับมาเว้าความเก่านี่ เซา เพิ่นเซา เป็นหยังจะเซา บ่มีหม่องไป บ่มีหม่องสิเว้า เพราะมันสุดอยู่หั่น คำสอนพระพุทธเจ้ามีหม่องสุดเด้ มีหม่องสุด เคยไปเว้าตัวหนึ่งไม่ออก คนเป็นพันๆ คน มีผู้เดียว สงสัยในธรรมะ นำมาหาวัดเด้ เราเคยนั่งสมาธิเป็น อาตมาว่ามีที่สุดแห่งธรรม มี 84,000 พระธรรมขันธ์นี่ มีที่สุดอยู่ ที่สุดแห่งธรรมมี มีหม่องสุดอยู่ คำสอนของพระเจ้า สิว่าบ่สุด บ่สุด 84,000 พระธรรมขันธ์นี่สุด หน่อยๆ หนึ่ง บ่ต้องหลายนะ มีอยู่ ได้นะ ลืมแล้ว สัญญามันหาย เอา รับพรมานี่ เว้าหลาย หัวใจเต้นเร็ว บ่ได้กินข้าว ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ